FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dok Alternatibo. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 sa gabii. Ang oras na inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Dok Alternatibo. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag-adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya it Akean. Mabubugnaw nga gabii, bilog nga banwa it Kalibo. And with that, I love you, mga pangga. Noche de Ronda. 8 minutos makaligad sa oras it alas 6, mga kasimanwa. Saeamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan. Paagi sa raya kara nga palatuntunan. Mabubugnawon gid man so far aton nga panahon, ha? Lunes nga presentation it aton nga palatuntunan again. Noche de Ronda. May 27, 2024. Kumusta aton bilog nga adlaw? Nano ro accomplishment? Kabay pang may inha. Nano ro mga naging trials, by the way? Nano ro mga ginsunggoran kon may una man? Importante pasaeamatan ta, nakaraos ro aton nga bilog nga adlaw. Apisar nga naubos ro aton nga puwersa, sa gihapon nagapati kita nga sa uman kita mare-energize. Noche de Ronda. Same, same, pero iba, ha? Pagpanamyaw naton, pagtao gid it nagakaigo nga katahuran, pagrespetar sa tanan naton nga mga kasimanwa. Pagmekos-mekos sa inyo karon nga kagab-ihon, paagi sa rondaya nga palatuntunan. Noche de Ronda. Nga of course, mabatian man via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television. Aton nga live stream, ha, sa gihapon. Sa mga nagabiyahe pauli, nagadali-dali, ha, para nga maeaha ron nga bisan itlog eon lang gid anay. Pilang adlaw pa bago rong sweldo. Na, ay kon imo mat-a nga seryosohon gid abi rondaya kara nga pagkaon. Literal ka nga kon indi ka magbalingka nga binayo, maputo ka. Iba ngani naton nga mga igmanghod, owa eon nga problema kon nano ro ginakaon. Ginapaagi lang sa pag-diet-diet. Komporme eang anay rinha. Kon may noodles, human, kasimanwang Erlina Vega Legaspi, Mamangski. Okay don, tapos may partner nga tabagak nga pinirito. Indi anay pagtabinga ro mga morkon ngaron, apritada, embutido, ha? Pero na eang anay di karon. Ay, sa mga watsuga runa, owa it problema. Mangan-angan may mahatod kinyo. Kay kanami mat-a bisan paano kuan ka, ginapaguya kita it kapobrehon nga ginatawan. Basta may naipundar ka man, in fairness, nga mayad nga buot sa imo nga mga kahieapit baeay. Antigo ka man magdisponer, kon amat ginabaslan man. Pero mas mayad sa gihapon karon, indi eang mag-expect. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, nga nagaihaw-ihaw man una it liempo. Pangsumsuman sa pag-chill-chill sa maeamig nga gabii. Pahanumdom naton siyempre sa aton man nga mga children, ag sa mga kasimanwa naton nga may manipis it bunbunan. Indi sagi winarang, mayad gid maglaygay nga kalbo ka. Ano pa man nami makaron, bro, nga ihapon man? Ginisa nga tahong kon may una. Ginisa nga tinila nga taeaba kon may una. O, hay paalin sa may Pinamuk-an, New Washington. Hay aki, Ginoo ko. Oil spill. Bukon it actually oil spill do aton nga nahugman. May something nga nagapamulitika. Noche de Ronda. Hala, sige, birahi ninyo. Hopefully, sa inyo ngaron nga mga ginahimo, hay i-try ninyo nga i-pray over abi inyo ngaron nga mga intentions, kon sugtan kamo it mahal nga Diyos. O, at basi kon indi ninyo kaya nga magpangamuyo, ay huo, noy, guilty ako, sorry gid, Lord. Akon ta gali nga intensyon, bukon ta solusyon, kundi pagpatagam. Ayaw abi kamo it intra-intra. Importante rong mga taglugar nga ginapatihan may kakueangan ag may saeabton, sabton nanda. Ayaw eon kamo it ginatong runa. Basi mapaso kamo. Nano man baea ro intensyon ku sambilog ngato? Ay may mga personal kamo nga mga kaeain it buot sa mga tawo. Nowadays, nagagamit rong social media. Do you want to have an official statement as well? Do you want to give the municipality of New Washington a brighter future? By simply doing so? Anyway, sa mga nagaihapon una, sa mga nakatapos eon it ihapon, mabahoe nga pagpasaeamat namon riya, ha, sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, kon sa gihapon kami mat-a ro inyo nga prayoridad. Naon man do mga telenovela ngaron, mga kon anano pa nga mga balita sa national, international, and sport. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabaranggayan, iya sa bilog banwa it Kalibo. Welcome, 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 welcome! Noche de Ronda. Sa kabilugan naton nga palatuntunan, siyempre, pagpanamyaw ta man sa mga taga-Isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas and New Washington. Welcome, of course, sa aton nga palatuntunan. Noche de Ronda. Mga neighboring provinces naton, neighboring region, sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Noche de Ronda. Nano, by the way, mga gin-istoryahan it aton nga mga board members, aton nga mga miyembro it Sangguniang Panlalawigan sa probinsiya it Aklan kaina? Plastar ta ron hinduna, ha, sa aton nga palatuntunan sa gihapon. Pangabay, like and share aton nga live stream, ha, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, iya man sa aton nga palatuntunan. Evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, iya man. Duna maistorya naton, ha, si Police Major Frenzy Andrade. Kumustahon ta kun nano ro plastada ko gin-inquest ngato kaina. Sa kaso, again, nga pagbayolar sa Republic Act 9165, si alias Day sa may Andagaw, Sabado it hapon, mga kasimanwa. Kaina natapos man dung press conference sa dayakara nga Mandurriao, Iloilo. Nag-aeagto man to aton nga mga kabaro sa propesyon. Nano man ayhan dung pangutana nanda? Nano man do sabat it mga electric cooperatives, ha? Especially sa mga isyu pirmi ginasilinangag ko pila naton ka mga maaeam nga mga kasimanwa. May mga intensyon man nga magpanghisa, magpangsamad. Basi kabahoe-bahoe ta karon do andang ha-contribute, umpisa nga, kumbaga, nagtuhaw sa probinsiya it Aklan dung Aklan Electric Cooperative. Harvest ta ro iba ngarang mga kulukoy. Sa mga may intensyon una nga itugyan sa pribado nga abo eon kamo ta gugun-an. Bottom line malang kara, i-simplify naton, kwarta. Noche de Ronda. Kun anano man ya mga bagay nga mabuoe naton sa pakusog, sa dinaya nga pamaagi, bahala na ang kalangitan. Noche de Ronda. Wa't kabueusgan sa kwarta ro iba ngara nga mga igmanghod naton, pero sige lang. Katanan naton, of course, nga mga night, evening market goers ko. Nano, nakapili eon kamo't suea? O, dali-dali, hindi ko maghapit-hapit pa kun sa siin. Again, mga kasimanwa, hasta kita alas 7:30 sa aton ngara nga palatuntunan. Mangisayod anay kita, importante man daw, ro pinaka-latest nga weather forecast kay Aghon ngara, ha, as of 5 PM kaina ngara, ha. Typhoon Aghon, si Ewiniar do ana nga international name. Si DOST PAGASA weather forecaster Benison Estareja, magapaabot katon it pinaka-latest nga weather forecast, mga kasimanwa. O, abi, aton nga pamatian, abi, atensyon sa tanan naton nga mga kasimanwa. Energy Weather Report. Magandang hapon, ako muli si Benison Estareja at meron muli tayong update regarding po sa ating minomonitor na si Typhoon Aghon with international name na Ewiniar. Ito po yung ating latest satellite animation. And as of 4 in the afternoon ay huling namataan yung mata nitong si Bagyong Aghon, 155 kilometers po sa silangan ng Casiguran sa Aurora. So taglay pa rin nito ang maximum sustained winds na 140 kilometers per hour malapit dun sa kanyang mata at may gustiness hanggang 170 kilometers per hour. At mabagal pa rin po ito na kumikilos, 10 kilometers per hour lamang, east-northeast habang nasa may silangan po ng Northern Luzon. Base rin sa ating latest satellite animation, unti-unti nang ine-enhance nito yung ating southwesterly wind flow o yung mamasa-masang hangin po galing dito sa may timog-kanluran. At ibig sabihin niyan, meron tayong mararanasang mga pag-ulan in many areas dito sa may Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Mimaropa ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw. And based na rin po sa ating latest satellite animation, wala tayong mga cloud clusters maliban na lamang dito na posibleng maging isang low pressure area or panibagong bagyo sa mga susunod po na araw. Ito naman po yung latest track ng PAGASA regarding dito kay Typhoon Aghon. Kahapon po ng umaga, kung mapapansin po nila, halos nanatili lamang siya dun sa may area po ng Quezon Province, yung kanyang sentro, dahil ito yung time kung saan magkakaroon siya ng pagliko or pag-recurve na tinatawag. Kaya medyo nadamihan po yung ulan na bumagsak dun sa may area po ng Calabarzon, lalo na sa may Quezon. And then afterwards, kumilos na siya pa-northeastward, even though mabagal lamang po, dumaan dito sa may Polillo Island sa Quezon, hanggang sa nakarating po dito sa may eastern side, coastal waters po ng Aurora. And bukas po ng madaling araw, inaasahang mas lalayo pa ito. 300 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan. Pagsapit naman po bukas ng hapon, around 500 kilometers east of Batanes, at mas lalayo pa pagsapit po ng Wednesday ng hapon, more than 1,000 kilometers na east-northeast of extreme Northern Luzon. At afterwards, lalabas na po siya ng area of responsibility. For the next 2 days, mananatili pa rin po siya as a typhoon, that is between 140 hanggang 155 kilometers per hour. So medyo malakas pa rin po. Even though yung ating inaasahang malalakas na mga hangin na itong nasa circle na ito ay hindi na mae-experience ng ating bansa paglabas niya or paglayo pa ng konti bukas ng madaling araw. Sa ngayon po, ito yung ating mga signal number 1. So natanggal na po yung ating mga areas na merong signal number 2 dito sa may Eastern Isabela and sa Aurora. Meron tayong signal number 1 pa rin sa eastern portion of Quirino, kabilang ang Maddela, Nagtipunan, and Aglipay. Southern portion of Nueva Vizcaya, kabilang ang Alfonso Castañeda, Dupax del Sur, and Dupax del Norte. Eastern portion of Isabela, kabilang ang mga bayan ng Divilacan, San Mariano, San Guillermo, Jones, Echague, San Agustin, Maconacon, Ilagan, Benito Soliven, Angadanan, Naguilian, Cauayan, Palanan, and Dinapigue. Buong Aurora po, signal number 1, gayundin sa northern portion of Quezon, General Nakar, Infanta, Real, at buong Polillo Islands. At signal number 1 din po sa northwestern portion of Camarines Norte, Vinzons, Paracale, Jose Panganiban, and Capalonga, kabilang na po ang Calaguas Islands. So ito yung mga lugar pa rin po na makakaranas ng pagbugso ng hangin, bagamat hindi na po ito kasing lakas as nitong mga nagdaang araw. Ano nga ba yung inaasahan natin? Meron tayong mga minsang malalakas na hangin, lalo na po sa mga coastal and mountainous or upland areas po sa mga susunod na oras. Pero habang lumalayo nga itong si Bagyong Aghon, posibleng mabawasan pa ito at possibly by tomorrow po wala na tayong tropical cyclone wind signals. Pagdating naman po sa mga pag-ulan, meron pa rin tayong aasahan ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Epekto ng southwesterly wind flow na ini-enhance nitong si Bagyong Aghon. Meron pa rin tayong medyo delikadong mga pag-ulan, 50 to 100 millimeters hanggang bukas. At tonight, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, and Negros Occidental. Habang bukas naman, May 28, meron pa rin tayong aasahang pag-ulan over Occidental Mindoro, Palawan, and Western Visayas. So mostly na mga nasa western side po ito ng Southern Luzon and Visayas. For Metro Manila naman po, gayundin ang malaking bahagi ng Luzon, ay makakaranas pa rin po tayo ng kalat-kalat na ulan, lalo na po sa hapon hanggang sa gabi sa mga susunod po na araw. May epekto rin yung southwest wind flow, kaya pinakamatataas yung tsansa ng ulan dito sa Zambales, Bataan, Ilocos Region, Cavite, Batangas, Metro Manila, at dun pa rin po sa mga areas na western side ng Southern Luzon and Visayas. Kaya naman po, patuloy na paalala natin sa ating mga kababayan, mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha. Yung pag-apaw ng ating mga ilog, possible pa rin po, no, dahil patuloy yung mga pag-ulan at yung landslides, nandyan pa rin po yung banta, lalo na po sa mga mountainous areas or bulubundukin na lugar. As for our gale warning, dahil po dito kay Bagyong Aghon, meron pa ring maalon na karagatan hanggang 4.5 meters dito po sa eastern seaboard of Cagayan, Isabela, baybayin ng Aurora at ng Northern Quezon, kabilang po ang Polillo Islands. Delikado pa rin po ang pumalaot sa mga nabanggit natin na mga seaboards at inaasahan natin na habang lumalayo itong si Bagyong Aghon, posibleng mawala na rin po by tomorrow yung ating gale warning. Even though meron pa rin tayong maalon na karagatan by tomorrow in many areas of Luzon. To sum it up, inaasahan po natin na kikilos pahilagang-silangan or northeastward itong si Bagyong Aghon sa susunod po na dalawang araw habang nandito sa may Philippine Sea hanggang sa makalabas siya ng ating area of responsibility pagsapit po ng Wednesday ng hapon. Pwede po siyang humina habang siya'y papalabas, but for the next 2 days, mananatili siya as a typhoon, nasa higit 140 kilometers per hour pa rin po. Pero pupunta siya dun sa may area po na medyo malamig na ang karagatan, kaya pwede siyang humina muli as a severe tropical storm. Yan muna ang latest mula dito sa weather forecasting po ng PAGASA. Pero meron po tayong presentation para sa ating mga dams with our hydrologist po, Sir Elmer Caringal. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Noche de Ronda. 6:26 eon karon nga oras, ha. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Benison Estareja. Anyway, sa dugang pa nga mga informations, pwede man kita nga mag-check sa mismo nanda nga page. O, extra careful eang kita sa aton nga paggwa, especially makarang gabii. May mga posibilidad pa nga pag-uean, pero daya ngani, I don't know, sa iba nga mga parte it probinsiya it Aklan, kun mga bubon una, sapa, suba, kun nauumpawan eon, pero mga paka nagapasaeamat. Pero so far, kitaon naton man dong may epekto man sa mga hilamunon, naumpawan eon gid man. Okay, para may haeangabon man aton nga mga kasapatan. Aton nga mga anwang, kanding, manok, baka, pato, tuka man it hilamon dun, ay. Bukon man ako't mangunguma, pero siyempre sa mga nakaangot sa aton nga National Irrigation Administration, hopefully, pagabugnaan man do masunod ninyo nga cropping. Ay tao kun san-o pa ta ra to matabo rong pag-angkat eo man nga to it bugas. Puro lang kita bugas. Kun pwede eang ngani nga adlaw-adlawon ko ro aratilis, Kasimanwang Erlina Vega Legaspi, para indi eon magkaon-kaon. Anyways, linglingon ko anay literally aton nga mga mensahe nga ginpadaea sa live stream ta, ha. Partner, sa inyo ngani ra to. Kasimanwang Erlina Vega Legaspi, do! Iya ako lagi-lagi. Brad Jonald Tanupan Dalida, good evening, watching live again, of course, from Barangay San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. God bless. Happy Monday evening. Same to you. Kasimanwang Lizelle Temporasa Tambong, good evening man. Nami gihapon do noodles ag uga, namit-namit dun. Ay, alinon mo ngani. Painiton na tubi. Okay, Bossing Joffrey, ha? Una sa Pook National Highway, good evening. Kasimanwang Emma Patricio, good evening. Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good evening, ha? Saeamat gid as always sa imo nga presensya sa aton nga live stream. From Isagani, Libuton, Alex Gala Kaw. Unta, sige, so be it, ha. Again, like and share aton nga live stream, mga kasimanwa. Iba pa ninyo nga mga mensahe, aton nga balitaan, panumbalikan naton tanan, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang it pila nga mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo runa. Noche de Ronda. Nanay Tessie, taga-saan nga po kayo? Taga-Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakapagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfumed Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use. Basta Perfumed Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G. Simpleng ganda. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, ano, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3. Aiza Olog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool 6th Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sabat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome, mga ka-MX3! Ako si Denmark Alejandro para sa Kwentong MX3. Kasama ko si Raul Medianero, 64 years old, taga-Palawan, isang businessman at 10 years niya nang gamit ang MX3 capsule. Kamusta po kayo, Tito Raul? Opo, mayroon ko small security agency. Actually, nung nag-aaral pa ako, sir, security guard ako. Nung nagka-graduate ako, yun na naisip ko na mag-business ng security agency. Until now, sir, 30 years na po ako nag-security agency. Ano ba yung kailangan mong qualities para maging security? Kailangan ba lagi kang alerto? Kailangan malakas pangangatawan mo? Opo, sir, kailangan pag security ka talaga, lagi kang alerto talaga. Ang number one dyan, supervise sa mga tao pag may security agency ka, para yung mga tao mo laging alerto sa mga, siyempre, ang responsibility. Pero paano mo na ba na-discover tong MX3? Nung nagpunta kami ni misis sa Manila, nagkabasa ako dun sa, may mga kwan sa eroplano, yung basahin dyan. Nakikita ko yung mga artista. Sabi, "Parang ganda ito, ah. I-try ko nga ito." Doon ako nagsimula. So, pagsimula ko, parang okay ito, ah. Tinuloy-tuloy ko na talaga. At saka okay ang katawan ko. Simula nung nag-take ako ng MX3, ako, mahirap magsinungaling eh. Pero Ano yung mga, sa tingin mo talagang ang laking pagbabagong Malaking pagbabago. Ano yung mga yun? Sige. Sa resistensya talaga, sir. Halos hindi ka mapapagod. Sa umaga, pagising ko na alas 5 niyan, MX3 agad ako niyan. Okay. Tapos alam na, MX3 uli. Tuloy-tuloy trabaho ko niyan. Kahit ano, kung anong ginagawa ko sa bahay. Okay. Mag-exercise, tuloy-tuloy yan. Nanghihina ako, sir, pag walang MX3. Talaga? Hindi, iba ang pakiramdam ko. Hindi pwede hindi ako bilhan ng MX3. Talagang binibilhan ako ng by box, by box. With coffee yun eh. Bili ka ng box, may kasamang kape na 10. Umiinom ka rin ng kape? Araw-araw talaga kape. Mas pastor pa. Pag nag-meeting kami, sir, madala akong MX3, dalawa talaga yan, inom kami ng kape dyan. Yung MX3, basta mag-meeting kami sa church. Ibang kape, pag nainom ko, hindi ako makatulog magdamag halos. Yung 3-in-1, hindi ako makatulog noon. Pero ang MX3 gamitin ko, talaga wala akong problema. Ikaw, paano mo i-describe yung MX3 capsule sa buhay mo? Effective talaga sa buhay ko ang MX3. Parang, kumbaga sa ano, buhay ko na ang MX3 capsule. Parang hindi ako mabuhay pag walang MX3 capsule. Ako, mahina at saka pang, siyempre, may senior na tayo. Medyo iba na yung pakiramdam. Pero pag nag-inom ako MX3, parang 33 years old eh, kumbaga. Parang kondisyon na palagi, sir. Binatang-binata yung pakiramdam ba? So ikaw, Tito Raul, anong gusto mong ibigay na payo sa mga katulad mo rin medyo papunta na sa ganyang edad? Ang payo ko lang sa mga ka-senior ko, totoo lang, ang MX3 capsule talagang proven na talaga sa katawan ko talaga. So, try nyo, talagang makikita nyo sinasabi ko sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Siyempre, ang ating kakwentuhan dito sa Kwentong MX3, siyempre si Raul Medianero, 10 years nang gumagamit ng MX3 Capsule and Coffee. MX3, dito ako bilib. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Maayo. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfume Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use. Basta Perfume Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga Mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:41 aton karon nga oras. While nga ginaangan-angan ta rong kuan, ho, while nga gina-contact naton aton nga interviewee for tonight. Belated happy birthday kahapon nga adlaw kay Pangga. Kasimanwa ag Ampod Lisel Dalida. Makaron do piyesta sa Dumga, Makato. Noche de Ronda. Oh, happy, happy fiesta man, ah. Sige, ag kabay pa nga sadya-sadya lang, ha. Nagabuyog ta rang ugo, kasimanwang Erlina nga Rabagay. Kon amat do mga tawag kara, ho. Ang mga istoryahon sa social media, sasag-an ta pang bag-o ay. Anyway, sa aton nga pagpadayon, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Good evening man anay kay kasimanwang Michael Villanueva Solina, ha? Nano imo nga ihapon na, partner? Oh, good evening kimo, ah. Siyempre, sa mga taga-Laguinbanwa West, ayan. Laguinbanwa West, Numancia, Aklan, good evening kinyo. Noche de Ronda. Anyways, as of this time, basi mat-a in fairness kon may mga gina-priority pa, no? Kasimanwang Mark J. Tercanido Gregorio, partner, good evening, ha. Salamat gid as always. Kasimanwang Rofel Kainap, good evening man. Rong tag-iya mismo it Metallica Shipyard ina sa may Polo, New Washington, Aklan. That's why wa na imaw makapaguwa pa it written official statement with regards sa incident nga natabo kahapon sa ana runa nga sonar. Noche de Ronda. Sa daya karang, ano ngani ang tawag kara? No? Daya kara nga nagka-oil spill ngaron nga barge. Masakit-sakit man yani in fairness sa part it daya kara nga tag-iya. Noche de Ronda. Naintindihan man naton. Plus, of course, naintindihan ta man ro part it mga fisherfolks ag mga concerned citizens nga nagpaabot man it anda nga mga pagkadismaya sa natabo. Noche de Ronda. Una kita di karon eh. Wa ta? Walay. Sige lang. Ang agang, okay. Sige, sige, no problem. No, sa natabo ngaron nga oil spill, apisar nga suno man sa aton nga taga-Philippine Coast Guard Dumaguit Substation, no, ginagtunan namon kaina it agahon igto, mga kasimanwa. Nagpaabot man it assurance nga bukon gid man it mauron ka-alarming, no? Pero we will try also nga maabot man ta ro aton nga mga taga-Department of Environment and Natural Resources, no, sa andang assessment. Ag of course, ro iba pa nga mga authorities nga naya nga mapangutan-an naton. Kasayod man kita, it's an environment concern, sangkiri man o bukon, no? Pero depende katon ngani, no? Kon instead abi runa nga magbulig kita sa pag-usoy, pagtao it solusyon, kon paabuon naton nga in a way, kita man tanan do maapektuhan. Noche de Ronda. No. Kun liability, may ina gid lang man, no? Ro taga Sabino, although duyon hay kuan man, ano, corporation. No, again, kun sa siin gindaea ngani rina, madumduman naton, hindi ako, actually, nalipat naman ako, sometime of January. Maugahon man dong kuan ngara, panyempo, no? Nag-abot rina sa pueo it New Washington, duyon karon nga nasambitan nga barge, no? Kaeargahan it generator. Noche de Ronda. Ag, of course, sa mga previous pa nga mga concerns, no? Like, kun ano man halimbawa ro posible nga action taken, solusyon it aton nga local government unit of New Washington, no, pertaining sa pila naton ka mga fisher folks una nga ginasugid, wa it nagakaigo nga permiso. Noche de Ronda. Patason naton do pagtratar. Haron man, mga problema ngaron nga nagaguguwa is sari-sari man do factors, no? Kapareho man don iya sa aton, no, sa may banwa't Kalibo. Mga kasimanwa, gareklamo kita, wa't parkingan. Hay alinon naton, hay maisot do lugar, nagainabo ro saeakyan, no? Gailinaway lang kita pirmi sa duyon ngaron nga mga concern. Noche de Ronda! Gailinusoy kita it maturo, scapegoat, no? Mausoy kita, dikon kita mayad man, in fairness. Usoy kita it mabasoe nga tawo. It could be gobyerno, it could be pila ka mga negosyante nga naya nga, or private individuals, no, nga nagabakae it saeakyan nga wa man it parkingan, no? Nano pa? Hay haron yon, mga kasimanwa. So, ina sa may kasubaan sa may New Washington, no? Kun nagapati kita nga ro purpose it suba hay naya nga, of course, magawas man ta sa pagpangisda, no, navigation, aeagyan, even ku una pa nga mga tiyempo, as a mode of transportation, pag-transport it mga produkto, et cetera and et cetera, gamit dong barko or even mga baesa. Noche de Ronda! Anyways, wa pa kita it nagakaigo nga information regarding sa duyon ngaron nga previous nga incident, no? Sa madumduman it aton nga mga kasimanwa rinha, hay daya kara nga nagpangsagasa segun dato nga barge ngaron, mga kasimanwa, it pilang ka mga fish cage, taba, no, it aton nga mga kasimanwa. Actually, maselan yon mat-a ngani kara dayon, ag may mga nagausoy literally it ginatawag political will. Noche de Ronda! Dahil sa investigation nagaguwa nga may permit man do iba, pero nakasaad sa ana nga permit hay naya nga halimbawa, abi mana hay ap-at, tapos paugsukan mo una it mga structures una nga times two, times three, mahuga man. No? Mahuga man, mga kasimanwa. Very unfair man sa iba naton nga mga fisher folks nga nagapangabuhi man it insakto. May mga necessary permits. Ano baea, naga-create it problema. Kapin pa kon minatuod duratong sistema nga ginhutik kakon. Kumbaga, kueang lang ipasubasta mo man do suba. No? Usuyan mo it investor, halimbawa sa mga taga Manila, mag-invest una. Ag siyempre, kinahanglan man do ginatawag nga return of investment, i-disregard mo ro pilang ka mga ordinansa. Hipos-Hipos Incorporated ya. Noche de Ronda. Wa it kinaeain sa isaeang ka naya nga senaryo, no, mga kasimanwa, nga, okay, dahil pigado ako, I have nothing against sa mga kasimanwa naton nga nagatinguha man, ako, pobre man ako, naintindihan ko ngani. No? Do risk nga ginatawag, risgo. No? Kita niyo ron sa mga maeagko nga mga syudad, to mention abi, example naton, Manila. Nga bisan delikado, bawal ka dikaron magbaligya. Hay sa ngaean nga ikaw hay pigado, anong mangyayari sa amin? Anong magiging kinabukasan ng aming mga anak? So, baligya. Hay makaron, kon halimbawa nga himuson, no? Limpyuhan, i-implement dong ordinansa, masangag. Noche de Ronda. Okay? Mareklamo dayon when it comes sa mga damages nga naagom nanda, supposedly. Again, halimbawa, ag no hard feelings, ha? They are not supposed to be there. Ag kun una man, dapat may necessary permits. Ag kun may permit ka, assumption is, naga-comply ka sa imo nga mga limitations. No? Mga kasimanwa. So, kun aton mat-ana nga literal nga tutukan do presensya it duyon karon nga nasambitan nga barge sa area it shipyard, apisar nga suno ngani kay Engineer Salvador, Jonathan Salvador, mga kasimanwa, no? Ina pa ta man sa guwa ngani ruyon ngaron nga barge, mga kasimanwa, ag nagkaproblema. No? Depende kinyo kon i-appreciate ninyo ro ana nga naging statement kabii sa aton nga Facebook Live interview. No? Kapareho abi mana kami ngara it ospital, nga kon may mag-abot nga pasyente, hay indi man pwede nga balibaran namon. Noche de Ronda. Okay. Sa ngaean mat-ana nga to fast forward a little bit. No? Ay haron hay gin-aksyonan mat-a it aton nga mga authorities, nagbuligan, no? Metallica, Sabino, Philippine Coast Guard, Maritime Police, mga taga, sin-o pa, BFAR pa, idto man ko kuan, ko kahapon, local government unit naton of New Washington, no? Presente man gali idto si Mayor Jessica, mga kasimanwa, nag-assist man sa lugar. No? And along the way, sa pag-uusisa man naton, may mga nag-inform katon nga may pilang ka mga fisherfolks una sa area nga literal nga naapektuhan. Noche de Ronda! In what way? No, dahil ngani nga kumalat sa pilang ka parte it suba, suno kanda, ruyon ngaron nga lube oil. Noche de Ronda! Yan. So ngani nga kon duyon do sistema, pero feedback katon so far is ginahueat-hueat pa naton. Nga suno again kay Engineer Salvador, anda man nga i-verify. No. Depende una sa mga taga-Polo, New Washington kon ano ro inyo nga personal nga pagkilaea kay Engineer Salvador, no? Imaw baga hay pabaya, no? Masaligan baga imaw sa ana nga paghambae, halimbawa nga ana nga tindugan dong responsibilidad, no? Pero ro pangutana man ngani, in fairness, ha? Anyo baga nga saeabton do pag-leak it oil halin sa nasambitan karon nga barge? No, anyong negligence kon hambaeon naton nga negligence? Ag anyo nga saeabton, literally, directly speaking, kon mag-usisa, anyo? Ag sambilog pa sa mabug-at nga pangutana, mga kasimanwa. No. Sin-o ro magapataw it penalidad sa either Sabino or Metallica Shipyard, mga kasimanwa? Noche de Ronda. May ina gid lang don, no? Pero it depends sa mga bagay-bagay, no? Kanya-kanyang present it findings. No? Kay man indi man pwede nga daya kara nga basta lang kita, tawag kara, maghusgar right away, no? Kapin pa kon kita abi ngara, halimbawa, kubos-kubos kita sa mga ginatawag mga technical terms, no? Nano mat-a ro atong hakat ngara, halimbawa, ro damoe it langis or oil nga nag-eapta sa tubi hay a matter of point something millimeter. No? Kinahanglan pa gid man baga nga maimbestigahan ag mapamatud-an kon duyon baga hay hazard sa aton nga tubi, et cetera and et cetera. May naghambae mat-ana, in fairness, nga naulihi, quote and unquote, ro pag-take action dahil ngani nga late na man nga na-inform, no, rong Metallica Shipyard, na-late man nga na-inform ro aton nga mga taga-Coast Guard Dumaguit. No? Ay, sa aton man ngani nga pagkasayod, may tawo man ron ha, di ba? May nagabantay man ina sa duyon ngaron nga, tawag kara, duyon karon nga barge, no? Mga kasimanwa. Noche de Ronda. And then pamaan nga nag-eapta pa gid. No, apisar nga duyon ngaron gin-secure mat-a ngani, no, paagi sa ginatawag oil spill boom, ha? Ag ginpasueod idto sa pond. Base man sa statement ni Engineer Jonathan Salvador. So, kon ginpasueod idto, how come nga may mga nag-eapta pa gid nga gin-post it iba ka mga netizens ag daya nga gin-share man it pilang ka mga netizens pa gid sa area? O, dali lang gid, alas 6:57 aton karon nga oras, ha. Naka-ready na aton karon nga connection para sa evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Line Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. And the first winning number, we have number 40, numero 40. Time right to our second winning number. And for second winning number, we have number 26, numero 26. Official winning numbers for May 27, 2024, Monday, 7 PM draw are numbers 40 and 26 in exact order. Numero 40 at 26. All right, there you go, mga kasimanwa, ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan makara nga gabii it Lunes, ha? May 27, 2024. Don't worry, recap naton dong resulta, mga kasimanwa, para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga live draw. Again, do mga winning combinations for tonight, 40 and 26. Numero 40 ag numero 26, mga kasimanwa. 40 and 26 in exact order. Numero 40 ag 26 sa tama nga pagpasunod. Evening draw result, mga kasimanwa, it PCSO Small Town Lottery Aklan. Nasambitan karon nga resulta, hatod katon, of course, it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga napierde, sa mga wa magdaog, sa mga literal nga nagsunggod, better luck next time. O, sa kon may nagdaog man sa daya kara nga winning combination, again, 40 and 26. 40 ag 26, mga kasimanwa. Ano pa gani? Ay, di siyempre, congratulations! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. En punto alas 7 aton karon nga oras, ha. Pangga ampod Lisel Dalida, nagguwa ta ro number sa imo nga birthday. 40 and 26. Good evening kay Ma'am Yoko Tampos Mendoza, ag sa tanan-tanan na lang nga mga taga-Aklan Electric Cooperative. Kay ma-dial kita kay Police Major Frenzy Andrade, aton nga Provincial Drug Enforcement Unit. Sangkiri lang man nga mga dugang nga pahanumdom. Ay, kay may mga kasimanwa kita nga nabangat man, mabasa mo mat-a ki sanda nga mga itsura. Mana, ay nagainabo nga mat-a mana, no? Ay, paalin yan kon indi kita kara magbuligan, mga kasimanwa. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7, mga kasimanwa, iya sa pihak nga linya si Police Major Frenzy Andrade, aton nga Provincial Drug Enforcement Unit. Sir, good evening. Live ka makaron sa Noche de Ronda program with kasimanwang Malbert Dalida. Kumusta, sir, si alias Day ngato? Na-inquest ko kaina? Ano ro naging iba pa nga mga informations nga somehow dapat masayuran it iba naton nga mga kasimanwa, sir? Go ahead. Yes, sir Malbert, good evening, ag sa aton mga tagapamati, sir. Yes, sir. Kaina, sir, dayang adlaw, gin-file naton imaw kaso sa kuan, sir, ag possession, sir. Okay. Illegal drugs. Ay, okay man, sir, nabaton man atong piskal to, sir, pag-file kaina, sir. Okay. Kita at the time, sir, dahil nga malisod man gani rong signal idto sa area ko Sabado ngaron it gabii, no? Wa kita masyado nga nakapangayo kimo it additional informations, no? Of course, wa man ta kita kara it daya nga tawag nga intensyon nga ipahiya imaw, no? Pero aton tanang intention, of course, ro aton nga away kontra sa illegal nga droga, no? Pampilang beses na, sir, imaw ra nakasuhan before man, before na-buy-bust imaw ko Sabado? Pakiuman, sir, medyo naduduea ikaw, sir. Oo. Sir, daya kara nga, nasa pilang beses na gani imaw kara man ha-file-an it kaso dahil man sa RA 9165 ngara? Kung ma-recall naton. Yes, sir. No, kung di ako magsaea, sir, medyo daywang beses imaw na landa, sir. Ro sambilog yata na-dismiss, and then ro sambilog ay nag-plea bargaining imaw. Ayun. Okay. Ag daya man don, sir, another man, dakop man imaw it uman. Okay, speaking of plea bargaining, kay man abo man kara, sir, nagapupangutana, no? And maybe nalipat man do iba naton nga mga kasimanwa pertaining sa daya ngara, no? Sa siin, sir, nagadepende ro daya kara nga plea bargaining? Is it, yes, sir, sa kuan, sa number of, ano, recoveries? Depende, sir, sa anang mga recoveries during the buy-bust, sir. Okay. Kung medyo maabo-abo or more than 1 gram, hay di mo dating kuan, more than 1 gram, hay hindi ka ka-plea bargaining, pero kung less than 1 gram do nadakop kimo during the buy-bust, ay pwede ka ka-kuan, plea bargaining, sir. Ayan. Ag ro subject or suspect mismo rong literal nga maga-apply karon, sir, maga-approach abi sa aton nga, o kinyo abi, no, nga, "Sir, buligi lang ako, ma-plea bargaining ako." Tama ba, sir? Sa amon, sir, ginabawaean kami, sir, it amon nga higher headquarters. Okay. Nga magkuan karon, magsugot it plea bargaining. So, ginasukoe gid namon, sir, sa korte. Okay. So, kung magkuan man ta, sir, imaw ta mismo ga-apply karon, sir, sa kuan, sa kuan mo sa korte, tapos aminon na na, sir, anang saea idto. Pag inamin na na, di basi pwede imaw ipa-avail it aton nga korte it plea bargaining. Okay. Ag anano ngani, sir, in fairness, ro kaundan it daya kara o kondisyones it plea bargaining nga ginatawag? Less than 1 gram, ay pwede ka ka-plea bargaining. Oo. Pero kung more than 1 gram ro imong sa buy-bust, ay hindi ka pwede ka-plea bargaining. Pero once ka lang, sir. Ayun. Medyo once lang ikaw gina-allowed nga mag-plea bargaining. So, kung nag-plea bargaining ka dati, magbaligya ka uman, hidakpan ka uman, hay posible nga indi ka pag-ipa-plea bargaining ni korte, sir. Ayun, huo. Medyo naglikya sangkiri ro akon nga pangutana, sir, no? I-redirect ko lang. Kay man na-mention naman nimo kaina when it comes sa number of grams, no? Ro program, I should say, no, it daya kara nga gobyerno naton nga para sa mga naka-apply it plea bargaining, anano ro mga kondisyones ngani karon man, sir, in fairness, nga dapat i-comply it duyon ngaron nga subject? Yes, sir. Akong pagkasayod ko, sir, medyo ginapa-rehab sanda or either magkuan sanda, sir, sa kuan, CBRP. Tag community-based, anong anat kuan ngaron, anat PCR abi ron, no? Oo, oo. Okay. Ginapakuan sanda karon, sir. Something like program dun, no? Like program? Opo, sir. Yes, sir. Okay, okay. Oo. It aton nga gobyerno, especially it aton nga munisipyo. May una ron, sir, sanda nga ginakuan kaya yata sa Bahay Silangan. Tama, oo. Oo, dapat hay magkuan para i-comply mo ruyon ngaron nga kuan, sir. Duyon ngaron mga ginapangayo it korte kimo. Oo. Mas mayad gid ta ngani kunta, sir, no, to redirect man sa aton nga istorya nga bisan di ikaw ting kunta magproblema sa mga plea bargaining ngaron, kun ikaw literally hay wa ka ting ga-engage karon sa duyon ngaron nga bagay, ag kon nadakpan ka man dati, hay literal ka gid nagbag-o, tama ba, sir? Kunta, sir. O mas manami pa gid kon imo nga sarili hay magkuan gid ta matuod, magsabyo nga magiging kuan ka. Yes. Magbag-o ka gid. Ngani, hay problema gid abi, sir, hay hara gid ang atong magmanghod na lang nag-avail plea bargaining. Mga dati nag-engage hay wa gid it pagtanda rin gid atong ginakuan, sir. Oo, oo. Ngani man. Even though may una man ta, pero mostly gid gihapon may una gihapon nga nag-re-engage kasi ngani, siguro dahil pagguwa nanda hay iba-iba man sanda ng dating mga barkada. Ayun. Yun gid lang man, sir. Siyempre, pag once nagaiba kamo, ag ro imong barkada hay wa nagbag-o, hay ana ko man nga kati-katihon niya, o, mana, niko. Ang busy siyang. Oh, ngani, no? Nga maengganyo. Tapos hay pagsingot na, ginausoy-usoy. Parang eawas, mat-a rayon nag-usoy-usoy, mat-a rayon. Ay, sus, Maria Joseph. Oh, anyways, nakaguwa eon, sir, do result ko pagpa-drug test kara kay alias Day ngara? Kumusta, by the way? Yes, sir. Negative man ta imaw, sir, sa atong drug test. Ayun. Ra atong matabing ko monitoring ngara kay alias Day, sir, hay bukon gid ta imaw it kuan ta, pagagamit. Kundi ra ana ta kara, sir, hay purely negosyo ta gid. Okay. Halos business-minded. Oo, business-minded. Okay. Hay galing, siyempre, literal abi nga bawae, sir, no? Hopefully. Oo, bawae, sir. Oo. Bawae nga bawae gid. Oo. Maintindihan pa gid kunta deeply ta aton nga mga kasimanwa. Although may una gihapon nga naga-insist nga somehow magahambae nga wa gid man abi kami naintindihan, daya man lang ro amon nga pinaka pangitan-an, mayad kamo nagahambae kamo ron, ano reaction mo, sir? Ay, haman do iba man, sir, hay nabubuhi man nga wa man naman kuan. Pero anda lang abi problema abi kanda, sir, hay gusto abi nanda easy money. Ayun. Tapos hay gusto nanda hay nababakae nanda ang mga gusto. Oo. Pero kung kita nga tawo hay kuan kita ning kumbaga, accept naton kung ano gid ta ra atong una nga makaya, hay mas mayad. Oo. Isa sa mga tawo nga ra nga gausoy gid-a it aning mabakae it daya, mabakae it dato. Kumbaga, ag sila pa, pero iwas gid-a nanda andang kwan, problema. Dahil pag once gid-a binanda nga indi gid-a nanda pag mag-rehab magpas man nga kung wa't kwarta nga pang-rehab, hay, o kundi hay indi gid-a mapag-iwasan, ano, mga barkada. Pag-iwasan tabo. Ngani, huo. Anyways, given naman ra, sir, ano, una man kita sa pag-remind permi sa aton nga mga kasimanwa, no? Dahil ngani nga wa nagaungkat ro pila pa naton kara nga mga igmanghod, ma-expect na lang literally it mga sunod pa nga mga buy-bust operations ro aton nga community dahil man sa inyo nga pagpursige pa gid, sir, Police Major Frenzy Andrade. Yes po, sir. As long nga ro atong mga igmanghod nga naga-engage sa illegal nga droga hay indi magkuan, magdo sa ana nga pagbaligya it illegal nga droga, hay ro atong gihapon nga Provincial Drug Enforcement Unit iya sa Aklan, ro atong mga kapulisan sa Station Drug Enforcement Team, ro atong mga PDEA, o naman. Yun. Hay, ekspektaron gid-a nanda sa sang adlaw lang, madakpan gid-a sanda, kung indi magbag-o. Ngani, huo. Ag may kalipatan man nga ginatawag. Duyon gid, sir. Huo, sir. Okay. Anyway, Police Major Frenzy Andrade, saeamat gid nga abo, sir, sa oras nga ginpahuga mo kamon sa Noche de Ronda program. Ag, of course, in fairness sa inyo karon nga effort permi, congratulations gid sa successful nga buy-bust operation. Good evening kimo, sir. Thank you so much. Yes, sir. Thank you and good evening, sir. More power sa atong radio station, sir. God bless po. Saeamat, sir. Good evening. Si Police Major Frenzy Andrade, mga kasimanwa, it aton nga Provincial Drug Enforcement Unit. Naghatod man sa aton nga oras, by the way, alas 7:11 sa gabii. Magapanumbalik kita pagkatapos eamang it pila ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat 'sa kamo runa. Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, mga mare't pare, takot pa rin ba sa math ang anak nyo? Aba'y simula nung in-enroll ko ang anak ko sa NVC, lagi nang excited mag-solve. Sa NVC 'to. Ano pa ba ang masasabi ko bilang nanay? Kung noon mahina ang anak ko sa English, aba'y ngayon, lagi nang bitbit ang libro at excited na magbasa at matuto. Sa NVC 'to. Sa NVC, napansin namin ang mabilis na pag-unlad ng aming mga anak. Oo, sa NVC, hindi lamang sa edukasyon, nahahasa din ang kanilang personalidad. Sinisigurado ng NVC na natututukan at walang nabu-bully dahil pantay-pantay ang pagtrato sa mga anak namin. Sa NVC 'to. Ano pang hinihintay nyo? Mag-enroll na sa NVC Preschool and Elementary. Tumawag lamang sa numero 262-4517 or bisitahin ang Registrar's Office sa ground floor, ASU Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. Sa NVC, ikaw ang bida. Bawal ang kontrabida. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfumed Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use. Basta Perfumed Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool 6th Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Sino po sila? Jenny. Arcejo. Taga-saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, Rice Coffee Mix din ang kape niya ngayon. Yun pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Doctor Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga butika. DS Battery Center is now in Kalibo, a Motolite battery distribution in Aklan. Services: we check, install, and sell Motolite batteries for private cars, SUV, MPV, sedan, pickup, van, truck, heavy equipment, motorcycle, generator, and pump boat. Visit us at corner R. Roldan and Mabini Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, in front of Torres Oliva Building. Contact numbers 273-3116 or 0960-3854956. Come and visit now at DS Battery Center. Basta Motolite, pangmatagalan! Motolite Solar Panel Battery is now available at DS Battery Center. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man eh, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated, may biyahe adlaw-adlaw halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Malimpyo, madasig, komportable. Ag wa man kamo it kahawagan, tungod nga ihatod kamo sa inyong mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956-308-2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man ni nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Wow! Amoy yayamanin! Pati buhok mo may pabango? Hindi, sis. Simply G Perfumed Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw kang bango with regular use. Basta Perfumed Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Introducing Simply G White 2-in-1 Papaya Whitening Lotion with SPF 20. Combination of green and ripe papaya enzymes. Mai-in love ka sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simply G, simpleng ganda. Uy, ang ganda ng skin! Amoy yayamanin! Mga mars, abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. Basta Perfumed Kojic Soap at Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Accessible, fast, and convenient loan ba ro ing ginausoy? Iya eon rong Asialink Finance Corporation para kinyo. Get the funds you need sa amon nga sangla OR/CR loan product. Pwede rong OR/CR it inyong kotse, truck, taxi, and PUV. You can also drive your dream car or get a new truck sa amon nga car and truck financing. Pre-owned or brand new man, pwede iya. But wait, there's more! Pwede mo man isangla ro imong titulo it property through our newest product, Real Estate Mortgage Loan. Bisitahon ro amon nga branch sa Kalibo or contact us at 0917-592-8514 to get started. Dahil dito sa Asialink, you have us. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Sa pinale eon kita nga porsyon, mga kasimanwa, it aton ngara nga palatuntunan. Kasimanwang Nay Melds, good evening, ha. Or Melda Bais is watching. Thank you so much po. Kay Sir Raymond Mojares, sa mga taga National Irrigation Administration, Capiz and Aklan, sir, good evening. Sa tanan nga mga members it Irrigators Association, Farmers Association, good evening, ha. Kay Kap Hil Morandante and family, mayad nga gabii man. Of course, kay Andagao Barangay Captain, Kapitana Melgarejo, good evening, madam. Iba naton nga mga topiko, concern, padayon naton hinaga, ha. And, of course, rong iba pa nga mga somehow importante man, of course, nga mga naging agenda it aton nga Sangguniang Panlalawigan. Headed, of course, by our Vice Governor, Boy Quimpo. Yan, sa tanan-tanan nga mga members man Sangguniang Panlalawigan naton, good evening. May mga pilang ka mga recommendations, mga pag-congratulate, no, sa mga atleta natong Akeanon. Panginbulahan man kinyo, of course. Even sa mga coaches, ag sa mga, kon siin kamo nga mga eskwelahan sa inyo nga pagdaea man it kadungganan sa probinsya it Aklan. Siin kay na may piyesta ngato sa Dumga, ha, sadya-sadya lang, ha. Alas 7:23 aton karon nga oras. Dikara lang gid anay hasta aton nga Lunes it gabii nga edisyon, of course, it aton ngara nga palatuntunan. Sa tanan nga mga nag-like, nag-share. Saeamat gid nga abo kinyo sa inyo nga padayon nga pagpamati, pagpati ag pag-apin sa rondaya kara nga Pangga Station ninyo, number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Sa inyo nga desisyon nga kami ra inyong ibhan sa daya kara nga malinong-linong, maeamig-eamig nga kagab-ihon. Saeamat gid nga abo. Of course, indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahae nga Diyos. Kabay unta rang mga blessings ngara maga-remind katon pirme. Indeed, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Kabay unta, literally, maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, kasimanwang Marlo Zaraspe, sa pag-supervise, of course, sa amon karon nga officer in charge, kasimanwang Jodel Perucho Magpusao. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apolo Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida. At number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM.